Mwene kĩvĩla wa kyama kya United Democratic Alliance, UDA, Johnstone Muthama, na spika wa mbunge nene vaa Kenya, Justin Muturi, nĩmethĩwa matwaĩsya kambeini sya kũkũnĩa ngwatanĩo ĩsu maleve ũkambanĩ wa Karaba, Mwea. Ndongoi ii syĩ ilĩ nĩsyethĩwa syĩtũla mũtĩ ndongoi ila syendee na kwĩta mũnini wa mũsumbĩ William Ruto masyĩtwa na kũmũkonany'a na maũndũ mathũku kweka. Ayasya mũsumbĩ ena ũtonyi wa ũkũlya Kinoti na mũvĩa wa EACC kwĩka ũkunĩkĩli na mamũkwata na makosa maimwova. Ala meĩta Ruto masyĩtwa. Mwaona ingĩ? Nĩmwĩsĩ ingĩ? Nĩmwĩsĩ kwĩ mĩsĩ ũyaa mĩsako ya mbembe kumbĩnĩ? Na kwĩ ingĩ syũyaa manga? Na nĩmwĩsĩ kwĩ ingĩ syũyaa na ibaba? Na ingĩ syũyaa na mbiũ? Ing'ei syonthe ũkanewa ĩ, ve wa kĩĩ kĩũyaa na mavuti, kĩĩ kĩũyaa kĩkuĩte kavyũ, kĩĩ kĩkuaa manga, kĩĩ kyumasya mĩsako ĩkũ, eka mũsako. Mĩsako ĩkũ mbĩnĩ. Lũikundwa ĩkũ eka ũkĩona mũkali ũkĩa wĩva. Ũkĩoa mĩsako kana ũkĩa wevuti. Ruto ve vandũ waasumbĩka. Ruto ve vandũ waasumbĩka. Na andũ ala meũmbatisa nũmĩ vaitũ mekĩte kwenda kwana na kũkananĩsya ala mauta ma Ndaviti wetĩkĩw'e ĩsamũ atĩ mũsumbĩ. Na nyie, ũũ nĩ magistrate. Mũndũ anakĩwe kũsakwa yo vandũ na waala athũku. Ũkakũlya mũndũ, ũyũ akwĩa atĩĩ, Uhuru ndaĩle kwasya Ruto nĩ kĩng'ei na ayĩũngamĩla. Ruto tiwe president wa Kenya. Kana mnasema? Ruto nĩ president wa Kenya? President nũ? Raila ndaĩle asya Ruto nĩ kĩng'ei. Mete investigators. Mũndũ ũla wĩkaa uchunguzi Kinoti, wati, ũtolie, na oya, na oya, na oya, endai. No Ruto ainene asya atĩ, ekai andũ ala machungusaa moke kũla nĩ, manichunguse, na methĩa nĩ kĩng'ei, nĩtwawe kotini. Kinoti ndanavingwa faili o na ĩmwe ya ũsisya Ruto. Ĩna mbinĩ ĩla wĩkinyĩte, na Njesũ waisĩla vaatĩ wone, na ndivika kũ, we wĩkinyĩtwe. Watu wa EACC wanataka mchunguze ama namna gani? Unashinda ukituambia mtu amefanya, mtu amefanya, wale ambao wanachunguza kama wako wapi na wako chini yako. Bora aende kwenye kuchunguza, ashikwe, apelekwe kotini. Nĩwethĩwa ayasya kũvika oyu maina kĩndũ kya ũneena ĩũlũ wa William Ruto, vala wasya nĩwe wĩtĩkĩw'e mauta kũtongoesya nthĩ ya Kenya mweinĩ ũkĩte wa nyanya na kũseũvya silikalĩ ya Kenya. Kau nĩmwaĩlya vizuri? Kwoou ala mauta ma Ndaviti nĩmo ala metĩkĩlye mwana. Na Ngai aetie Ruto asiĩe Raila ndakasumbĩke. Ngai aetie Uhuru asiĩe Raila ndakasumbĩke. Uhuru labda ndaĩ na mwanya ũsu mũnene ũtw'ĩka president, lakini Ngai asya atĩ, "Mwaendeea ũmbinĩa, ũmbinĩa mathia meke ata?" Maneena kĩĩ ĩla mevikĩte ũmbanonĩ wa ndongoi sya Akamba Karaba, Mwea. Ĩka mũlinge, nĩwe wanengie mũingĩ wa ũsumbĩ. Wakatatũ ta, nĩwe wanengie. Ma nĩwethĩwa aendee na ũkũnĩa mũnini wa mũsumbĩ maleve vala wasya nowe wĩna ngoo ya ũtethya ene nthĩ kumanwa na ũtethyo ũla ũtethetye ene nthĩ. Ruto anenganĩte mbesa ii, ailĩke ndevu na mwenye mtu anenga pesa. Kwa tawali, uleke. Alienda anena nini? Nungi. Nũkĩte mũsa. Jumba. Ĩĩ. Nũmbĩthĩa. Jumba ndĩthĩthya ti. Ĩkĩtĩkĩu nũngĩthya na fisi, ĩsyĩtwa. Asya ndaanewa kya. Aya, ĩtunda wa nĩwe mbesa baada kutoka kwa mbona. Mwĩta mwĩa na kwĩsũka kwata mbesa ii na ii naĩ na kwĩtĩkĩla ĩtw'ĩke president na moya ĩtw'ĩke president. Emboni, amboni. Nĩ seneta naenganie mũsaala wakwa kw'onthe na nenganae kĩla sub county kĩviliana. Nĩsomethye syana sya masaa. Kĩamba, e Mũthama Kĩamba wa Nduya, nĩwe metha ũkamba we nau, ĩng'anda Mũthama. Kĩamba. There will be a referral hospital in Machakos County. O ta ũu nditaĩa tũsangi kana kunda ngũtũme. Nyanĩse nesa, syambo sya mbaalĩlĩ nilĩ, ũkũmbaũ na kĩeleelo. Ngĩrivotĩa Kyeni TV ũkamba wa Karaba, Mwea, nĩtawa Mesha Kĩmanzi.